Palabras básicas en lengua maya yucateco. Palabra número 1. Ooken, ooken, ooken. Entra. Ookene'ex, ookene'ex, ookene'ex. Entren ustedes. Jóok'en, jóok'en, jóok'en. Salte. Jóok'ene'ex, jóok'ene'ex, jóok'ene'ex. Salgan. Kulem, kulem, kulem. Siéntate. O también puedes decir xéektabaj, xéektabaj, xéektabaj. Siéntate. Kulene'ex, kulene'ex. Siéntense. K'a'ambenilech, k'a'ambenilech, k'a'ambenilech. Bienvenido. K'a'ambenile'ex, k'a'ambenile'ex, k'a'ambenile'ex. Bienvenidos. Y la última palabra del día de hoy es mak a chi', mak a chi', mak a chi', que significa cierra la boca o cállate. Seguramente a ti te han dicho mucho mak a chi', paal, que significa cállate, niño. Mak a chi', paal. Ma'alob, kanáantabaj. Bueno, cuídate.